Tanheb'ahil yu huchan ch'ek'ayoj yul Xeq'a'. Chil chejab'um 20-2020 yet swi'al Xeq'a'. Chkachlax yuni anma hunq'ahan yetwanb'al ti' la. Mach mak chu yek'oj kolo yul hunq'ahan ehob'al b'ay ayk'oj huchan ti', oj yul hej b'eh chala CONRED, yeb' yaq'b'ilxa nhah munil chitanhen anma. Mach ka chu syamb'anoj sb'a anma tzan b'ay tualik'oj. Hunq'ahan chejab' ti', mach chu yek'ojtoj yib'anh chejb'anile t'inhb'ab'il yinhtajiloj Xeq'a', haka' hunq'ahan ti' la. Mach yu chsyahye sb'a anma, tom yu skonhob', yu ix mato winaj, yu yab'xub'al, tzet yatut tioxhal b'ay ch'ek'i, oj b'ay titnajikoj. Mach yu kat slinhoj spichlax mule. Kuyb'al hej ab'xub'al mayab' yet Xeq'a'.